Un doamet well ekj nich sajen, wie sellen ons nich deepen loten. Daut es sea wichtich, daut wie tru sent to Gott sien Wuat, daut wie doawäajen deepen doonen ons, oba daut es nich, waut ons de Radunk schenkjt. Hallo. Wie freien ons, daut jie hia vondoag met ons sent. Vondoag hab ekj eene Froag fa die. Hast du mol äwa nojedocht, waut es de Toofe? Veleicht hast du een schwoaret Hoat jehaut äwa de Toofe. Un nu woa wie vondoag äwakjikjen un weeten, waut es de Toofe un waut es daut nich. Soo bliew met ons hia wieda. Doa sent twee Extremen von Gloowen von de Toofe. Doa es eene Sied, waut doa jleeft, daut de Toofe, daut es de Radunk. Un dee jleewen uk, daut de Toofe, daut es een Bunt moaken met de Kjoakj. Wan wie bie Jemeent woaren, wie doonen ons deepen loten, jleewen see, dan doo wie een Bunt moaken. Un see jleewen, daut wan see dise Kjoakj, wua see sent no Kjoakj jefoaren, un nu no aundre Kjoakj foaren, uk no christelje Kjoakj, dan haben see Gott veloaren. Doa sent dee Sied, un dan hast du dise aundre Sied. Un dee Menschen, dee haben een deepet Jewessen äwa Deepen. Schwoaret, deepet Jewessen äwa Deepen. See jleewen, see feelen sikj kjeenmol rein. See feelen sikj kjeenmol rein. Un see jleewen, daut Wota, daut woascht de Sind wajch, woascht de rein. Un see läwen en dise Onru aun äare Seel. Soo, doa sent dee twee Sieden. Soo, ieeschtens haud ekj dee poa Punkten, wua von de eene Sied Extrem un dan sent wie von de aundre Sied Extrem. Oba wan wie mol kjikjen, bläda mol met mie no 1. Johanes. Jo, 1. Johanes, Kapitel 5, Varsch 13. Doa sajcht daut, dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Okay, ieescht sajcht hee, sajcht Johanes, dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen. Wäa es Gott sien Sän? Daut es Jesus Christus. Waut sell wie aun dee jleewen? Un dan daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo aus wie aun dise Varsch eemol, hia finjen wie noch nich daut jeschräwen, daut wie motten jleewen un wie motten ons deepen loten. Wie finjen daut aun eene aundre Städ, daut Deepen, daut es een wichtja Punkt, oba daut es een Symbol. Daut es waut een Symbol es, daut waut aun ons Hoat passieet es, daut es een bät jetieekjent, nich? Toofe deit eemol nich Sind reinwauschen. Soo jo, jleewen, finjen wie en dise Varsch. Un dan haben wie de Problem, waut dit brinjt. Krakjt dit Poat, waut brinjt daut fa Problems, wan wie dise Extremen jleewen doonen, nich? Soo, daut brinjt eemol de Problem, daut doa Onrust es. Like, daut es Onrust, wan wie jleewen, daut daut Deepen wichtich es fa de Radunk. Un daut jeft Onrust, wan wie jleewen, daut es een Bunt met de Kjoakj. Hast du mol äwa nojedocht, like, daut, wan wie sajen, wie moaken een Bunt met de Toofe, daut es goanich biblisch, nich? De Wajch, daut leit nich opp, wäajen Christus auleen es jestorwen fa onse Sind, un daut rieekjt too, nich? Daut es nich de Kjoakj, waut ons Radunk schenkjt, oba Christus auleen, nich? Un daut jeft uk Onrust, wan wie jleewen, daut Deepen, daut woascht de Sind wajch, emma wada deepen, nich? Doa sent dee, waut emma wada jleewen, dee motten sikj deepen loten. Un dee finjen bie kjeenmol Ru, wäajen daut Deepen, daut brinjt nich Ru. Auleen Jesus Christus es dee. Soo, de Froag es, wan Christus sien Bloot ons gaunz reinicht, wäajen waut mott de Toofe noch daut Woakj verecht moaken? Daut rieekjt too, waut Christus jedonen haft. Un doamet well ekj nich sajen, wie sellen ons nich deepen loten. Daut es sea wichtich, daut wie tru sent to Gott sien Wuat, daut wie doawäajen deepen doonen ons, oba daut es nich, waut ons de Radunk schenkjt. Wäajen wan daut wia de Radunk? Weet jie de Jeschicht? Jesus hunk aum Kjriez, doa wieren twee Marda. Eena aun de rajchte un eena aun de linkje. Daut es eena, dee säd to Jesus: "Denkj aun mie." Un waut sajcht Jesus? Jesus sajcht: "Woarlich, woarlich, ekj saj die, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Soo jo, Jesus sajcht: "Woarlich, woarlich, ekj saj die, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Daut es, waut Jesus sajcht. Jesus sajcht nich: "Go ieescht vom Kjriez rauf, doo die deepen loten, wäajen aundasch kjemst nich met mie em Paradies nenn." Soo jo, eemol deepen es wichtich, nich? Un daut eemol, waut Jesus es aum Kjriez jestorwen, daut rieekjt too, nich wada un wada taufen loten. Daut es nich, waut Sind wajchwausch. Soo nu eemol, wan wie kjikjen, de Bibel es äwa, waut wie finjen, ooda waut onse Tradition es, nich? De Bibel saul emma Autoritäet haben äwa onse Tradition. Soo eemol, dit es nich, daut ekj irjent well aungriepen ooda attacking, daut wie opp Enjlisch sajen, but mott moakjen, daut de Bibel daut es, daut waut wichtich es, daut es nich deepen. Noch nich enne Bibel sajcht daut, daut jleewen uk deepen deit raden. Soo, daut es een Voda un een Sän un een Heilja Jeist, jleewen, un Gott sien Sän. Derch Jesus kome wie no Gott. Daut es nich derch Reinlenda, derch Ooltkolonia, derch Kleinjemeinde, Mennonitenjemeinde, waut wie jerat woaren, oba auleen derch Jesus Christus. Jo, Jesus sajcht en Johanes, Kapitel 14, Varsch 6, sajcht hee: "Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am." Soo, hee es de Däa, de eensje Däa. Nu es daut interessaunt, wan wie kjikjen aun 1. Korinta 1, Varsch 13. 1. Korinta 1, Varsch 13. Bläda mol met mie doahan. Doa sajcht daut: "Woo es daut?" Dit sajcht Paulus. "Woo es daut? Es Christus oppjedeelt? Wort Paulus fa junt jekjriezicht? Ooda wort jie aun Paulus sienen Nomen jedeept?" Soo, eemol es daut hia, Jesus es hia de Wajch. Nich de Kjoakj, nich Paulus wia hia, nich de Kjoakj. Soo, nu hab ekj eene Froag fa junt. Deed Christus sien Doot aum Kjriez, es daut waut mie raden deed? Ooda deed de Kjoakj äa Deepen, es daut waut mie raden deed? Ooda de Froag es, wan ekj nu no eene aundre christelje Kjoakj foa, sie ekj doawäajen jerat? Reema 10, Varsch 9. Un dit es de Varsch, waut een sea wichtja Varsch es hia. Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Jo, dit es waut de Bibel sajcht. Wan du jleewen deist, woascht du seelich. Sea wichtich, daut wie nich doonen irjentwoo aundasch wäajen aus aun Jesus ons Vetruen saten. Nich opp Deepen, wäajen daut Deepen kaun ons nich raden. Daut es auleen Jesus Christus. De näakjste Froag, waut ekj hab: Deed Christus sien Bloot, deed daut fa voll die reinjen, ooda must daut noch met Wota verecht jemoakt, waut Christus haud aunjefongen? Ooda waut Christus aul foadich haud, meen ekj, nich aunjefongen. Hee haud daut foadich. Weetst, Jesus säd aum Kjriez, just ver hee storf, säd hee: "It is finished." Daut es foadich. "Es ist vollbracht." Daut es waut hee säd. Dis Moorda aum Kjriez, wua met am storf, Jesus säd to am: "Woarlich, ekj saj die, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Soo, näakjstens, aus daut, wan wie nich ons enstalen aun daut Wuat Gottes, wan wie ons nich woaren enstalen en werkjlich waut em Kontext von de Bibel sajcht, wie motten dän Kontext kjikjen. Dee kaun sikj nich jäajensteeten. Wan wie nich, aun daut Wuat jleewen, dan woa wie Onrust haben aun onse Seel. Wie woaren dis Twiewel haben. Un wie woaren jleewen, daut de Doop, dee es eefach von Angst jedräwen. Haft die daut veleicht soo jegonen, waut du best Taufe äwajegonen, waut du best bie Jemeent jeworden, daut deep en die docht du, woat de Taufe, woat daut jenuach sennen, woat daut sennen? Oba weetst, daut es, wan wie onse Sinden bekjanen un jleewen aun Christus. Wie bekjanen un dan jleew wie aun Christus. Daut es waut ons raden deit. Un dan doaropp kjemt de Doop. Jo, wan du veleicht, un uk, wan nuscht woat change, wan wie ons nich aun de Bibel fausthoolen, daut woat groote Onru jäwen. Mie es daut interessaunt, waut daut en Galata 3, Varsch 3 sajcht. En Galata 3, Varsch 3. Doa sajcht daut soo: "Sent jie soo vedreit? Em Jeist hab jie aunjefongen un räakjen jie nu em Fleesch foadich to moaken." Soo, de Doop, daut es een butajeweenlichet Bewies, daut haft nuscht to doonen met een aundret Poat, oba daut es een butajeweenlichet Bewies, nich? Daut es daut fleeschelje Poat. Soo, wan wie, hool wie ons doaropp faust, daut de Doop ons woat raden, daut wie doaderch fleeschlich sent en dee Sachen? Jo, de Bibel roopt ons, du, ekj well nich sajen, wie sellen ons nich deepen, oba de Doop, dee es dan daut doa, dee driewen deit, daut wie wellen, nich? Daut es nich von Angst jedräwen, oba wie wellen. Okay, nu, wan wie werkjlich ons opp daut Buak, de Bibel, de Heilje Schreft, wan wie ons doa werkjlich opp fausthoolen, wie gonen daut lieren em Kontext. Väle doonen de Bibel em Kontext rutnämen un dan sajen, nä, daut sajcht doa soont, un daut sajcht doa soont. Wie motten kjikjen, waut es daut doa väajeschräwen, waut es daut doa hinja, daut kaun nich aundasch aus enne Bibel jäajensteeten. Wan daut deit, dan sajcht daut doa nich soont. Oba wan du no de Bibel jeist, wan du tru best to de Bibel, dan werkjlich, dan wan du de Doop rajcht vestonen kaust, dit es waut die woat brinjen. Woat die Ru brinjen en diene Seel. Du weetst, de Doop, daut es, wan wie daut hecha häwen aus Christus, dan es daut Aufjetarie, de Doop. De Radunk, dee es auleen en Christus. Un daut es nich en Deepen. De Doop, dee kjemt hinjaraun, oba daut es nich, waut doa verropp kjemt. Wan wie horchen no daut Wuat Gottes, deepen, daut jeft een Velangen, no Gott tru sennen. Doa es nich dise Angst, woat daut jenuach sennen, waut ekj woa doonen. Wan ekj mie woa deepen loten, woat daut jenuach sennen. Ooda woa ekj fein jenuach kjennen sennen fa de Kjoakj. You know, wan wie tru sent to daut Wuat Gottes un jehorchen daut, un wadajebuaren sent, de Kjoakj, daut es dise Jemeenschoft, waut wie wellen haben, nich? Daut es dise Jemeenschoft, oba daut es, de Kjoakj es nich ons Vemedla. Jesus Christus es ons Vemedla. Un dan daut näakjste es Fräd, daut es en ons dan. Wan wie tru sent, wadajebuaren sent, un daut Wuat Gottes em Kontext lieren doonen, Kontext vestonen kjennen, dan jeft ons daut Fräd. Een Dinkj well ekj bloos noch met junt metdeelen. Daut, wan daut ons Angst driewen deit en ons Hoat, dise Dinja von deepen, dan es daut nich von Gott. Angst driewen en deepen es dit, daut es nich von Gott. Kjeene Angst kjemt von Gott. Jo, wie haben Angst, wan wie nich wadajebuaren sent. Wie denkjen aun de Hal, dan kaun ons daut Angst brinjen. Oba de Heilje Jeist rät dan to die, nich? Wan dise Sach hia soo en deepen, em Kontext von de Bibel, wan du Angst hast, dan es daut nich daut Wuat Gottes. Mucht de Fräd met junt sennen un blieft met ons, oba dit es de tweede Poat, blieft met ons fa daut dredde Poat von dise Series von Videos. Bat daut näakjste Mol.